Ndhumo, muryango ni uryahu wa 14. Maoro ganamba vivi: Mwanamuche mwenye hekima ni kuijenga nyumbaye, ela muzuzu ni kuibanda kwa mikonoye mwenye. Mut'u endaye kahi za hachi ni kumwagoha Bwana, ela mut'u ariye anarichangira kwenda ni kumuv̱udhya. Kanwa ka muzuzu ni mudhath'a umupigao kwa kiburiche, ela kanwa ka mwenye hekima ni kumurinda. Chaa ni kisafi kala k'ahana ng'ombe, ela nguvu za ng'ombe ni kureha mavuno manji. Shahidhi mwaminifu k'anena ulongo, ela shahidhi wa ulongo kwakwe ni kukenga. Mut'u wa kav̱udhye ni kumala hekima na k'aipata, ela marifa ganapatikana rahisi kwa mut'u mwenye ufahamu. Kala kure na muzuzu, mana hat'u ariho k'ahana maneno ga hekima. Hekima ya mwenye lau ni kuelewa ngiraze, ela azuzu ni kudzikenga enye. Azuzu ni kuhendera madhe kosa, ela at'u ahachi ni kupata kibali. Kila moyo unamanya utsunguwe wenye, na k'akuna mujeni amanyaye raha ya uwo moyo. Nyumba ya mut'u mui indanongwa-nongwa, ela hema ra mut'u muhachi rindafanikiwa. Kuna ngira ionekanayo karakara kwa mut'u, ela mwishowe ni kumuhirika kifani. Hatha wakathi wa ts'eko kidza moyo unadima kukala na huzuni, na mwisho wa raha ni huzuni. Asiyekala mwaminifu andakuha ngiraze, na mudzo andarifwa kulingana na mahendoge. Mut'u mujinga ni kuamini kila kit'u, ela mwenye akili ni kulola ko endako. Mwenye hekima anagoha na kudzishalahusa na mai, ela muzuzu k'adzizulia na k'ajali. Mwenye k'oro za hehi anahenda maut'u ga kizuzu, na apangaye maut'u mai ni kumenwa. Masiong'alirwa ni kuhokera uzuzu, ela enye akili ni kugerwa marifa. At'u ai ni kuzama mbere za adzo, athiriri ni kuzama kahi za miv̱irya ya at'u ahachi. Mukiya ni kutsukirirwa hatha ni jiraniwe, ela thajiri ana asena anji. Amuv̱udhyaye jiraniwe anahenda dambi, ela baha iye amoneraye mbazi masikini. Vidze k'amangamika kuv̱ira o mapangao kuhenda mai? Ela mbazi na ujeri vina ao mapangao madzo. Kahi za kila kazi k'omu muna faidha, ela maneno mahuhu ni kureha ukiya. At'u enye hekima ni kuhokera ushaha, ela uzuzu wa azuzu ni kwenderera. Shahidhi wa ujeri ni kuokola maisha, ela anenaye ulongo ni kuuguza at'u. Amwagohaye Bwana kuluhirore ri imara, anae mandakala na chimbiriro. Kumwagoha Bwana ni kadzuho ka uzima, kunamwaviza mut'u kudzadzishalahusa na mihego ya kifa. Nguma ya muthawali ni unji wa at'ue, ela bila at'u kilongozi ni kwanongwa-nongwa. Mut'u asiye k'oro za hehi ana akili nyinji, ela mwenye k'oro za hehi ni kukunya uzuzu. Dheri ra moyoni ni kumup'a mut'u matsia ga mwirini, ela kidzitso ni ukongo uozao misoza. Amutesaye masikini anamuhukana ye ariyemumba, ela aoneraye mbazi akiya anamwishimu. Mut'u mui ni kugwagwa ni mahendoge mai, ela mwenye hachi ana kuluhiro kahi za kifache. Hekima i moyoni mwa mut'u mwenye akili, ela garigo ndani mwa azuzu ni kuoneka. Hachi ni kunula taifa, ela dambi ni aibu kwa taifa. Muhumiki ahendaye maut'u kwa hekima ni kuhendzwa ni muthawali, ela k'oro za muthawali ni kuapata at'u mahendao maut'u ga aibu aibu.